Nɛr malä kɛ nhiam. Bia kä mal, ɛn dämandu ni Cäŋkuɔth Nyak. Ta̱a̱ kɛ message mi go̱rɛ dee jak. Ɛn guiɛ jɛ lo̱ŋ bɛ jɛ kä kɔn, ɛn ɣöö ti kɔn kɛ naath ti ca nuɛri, ca kä kuak, ca nuɛri tin kɔn ti thil luaŋ, tin thil power, ala innocent people, tin kɔn tin thil lɛ mi̱eth, nɔ, tin ca ŋuani ji̱k rɛy rɛɛk. Kä ci kɛn kuak tin kɔn tin ji̱k ji̱ rɛɛk, kä ci kɛn kä nyuak kɛ kɛɛl ni tin kɔn tin nakɛ. Dee wi̱n kɔn kɔn i̱ kɔn la nuɛri. Kɛ ɣöö bi ram kɛɛl ɛmɔ bɛ tekɛ luaŋ kiɛ bɛ tekɛ power. Mi bɛ ŋuani bɛ kulɛ jek kɛ jɛ kiɛ bɛ mi̱eth bɛ kɛ jek kɛ jɛ. Ɛn nɔmɔ jak lɔcdɛ kɛ jak ji̱th. Ɛn ɣöö dee raan go̱r mi wëë thokdɛ kiɛ mi wëë ji̱dɛ. Ku gaat nɛɛni kɔ̱kiɛn gaat nuɛri ku kɛn lɛ li̱w. Nɛmɛ ɛ kɛl mi bɛc bɛc. Ɛn guiɛ jɛ jɛn ɣöö dee raa gua̱a̱th kɛ kui̱dan kɛ ɣöö dee kɔn ku ka̱p cuɔ̱ŋ. Dee kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɔn ram dan a gua̱n tɛɛran dee kɔn ŋa̱c jɛ ni ɣöö ŋa̱. Kɔn dee kɔn tekɛ lɔc mi tekɛ dhieel mi la dee kɔn tekɛ courage. Kɛ ɣöö dee kɔn i̱ tin kɔn, tin ca kɔn lo̱k kiɛ tin ca kɔn betray. Tin kɔak a nuɛri kɛ ɣöö dee kɔn kɛ jiök ni ɣöö cia lɔ ŋut la nuɛri. Cäŋ raan maar kädu mi cɛ kɛn mɔ cɛ jɛ lat cɛ gua̱a̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee nuɛri, dee kɛn lɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Nɛmɛ ni jɛn daanɔ nɛ kɔn lo̱ŋ kɔn i̱ kɔn la nuɛri. Kɔn ci kɔn raan bi luth kɛ ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ power kiɛ tëëkɛ luaŋ kiɛ tëëkɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö jɛn da̱a̱n la dual kɛ kɔn dɔ̱ŋ mi ca wä ram mi mɛ kuäär, ram mi tëëkɛ kuak, you know, lar a gui̱c ji̱n ɣöö ram mɔ cɛn dee lar mi bɛc bɛc, cɛn dee lar mi jiɛk kɛ cɛŋ nɛ kɛ bä. Tëë mi la lar kɛn ɣöö mi raan mi cɛ ciötdu cɛ jɛ dɔny, mi cɛ ciötdu cɛ dɔny, deri biɛt. Wal deri jiök wä ciötdu cia dɔny. Diɛw jɛn wä ci dee biɛt. Kɛ wä ji̱ giɛ bec. Di jiök ni wä kam ni ciötdu nhial cia dɔny. Di lar ɛ ram mɔmɔ. Wa ji̱n bä. Ci rɔ dee pal piny gua̱a̱th mi nak kɛ ciɛ mɔɔr ithin. Kä bi rɔ guic jɛn ɣöö ji̱n i̱ ji̱ raan ji̱n kuäär ti kɛ luaŋ. Nɛ mɔ ci jak ɣöö ji̱ ram in gɔaa mi dɔ̱ŋ dee na ruac kiɛ mi dee na bo̱th. So nɛ mi ni kɛl mi yɛr kɔn tämɛ kɔn i̱ kɔn la nuɛr. So kui̱c mɔ. Dee lar ni ɣöö dee ra tam kä kɔn kä ɣöö dee kɔn ni di kɔn tin kua kɔn betray kiɛ tin kɔn lat kɔn a jiɛk dee kɔn a jiök nɔm lɛ jiɛn mɔ ci cuɔ̱ŋ kiɛ dee kɔn kɛ moc kɛ duɔ̱m ci kɛn dee ben kä kɔn kɛ jɛ. Tëë mi la lar kɛn ɔ gua̱th mɛn. Wa gua̱n tɛɛr mi nan nan. Wa ŋuɛni jɛn kä gua̱n tɛɛr mi ti yɛn cieŋ kɛɛl. Wa gua̱n tɛɛr mi ti yɛn cieŋ kɛɛl becɛ lo̱ŋ kä gua̱n tɛɛr diaal. So kui̱c mɔ gua̱n tɛɛr kɛ nuɔri tin kɔn tin ti kɔn kɛɛl kɛ kɛ. You know, tin ci diɛɛr kɛ tik dan kɔn i̱ kɔn la nuɔri kɛ kɛn i̱ kɔn nak kɔn lo̱ŋ. Mi lat kɔn ɣöö ram mɔ gua̱n tɛɛr an banɛ jɛ lar ni ɣöö banɛ jɛ bi̱i̱r kiɛ bi kɔn nyoth ni ɣöö jɛ nɔn ɛ gua̱n tɛɛr an la guay i̱ lo̱ŋ dee kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn bi kɔn ɛ ŋa̱c ni ɣöö gua̱n tɛɛr an a jɛ ni. Duni ɣöö gua̱n tɛɛr mi teni rɛy dan. Bi kɔn lat jiäk in tämɛ kiɛ bi kɔn betray run banɛ wä loc thi̱n. Bɛ muɔ̱ny kɔn kɛ yio̱w bi ruk dunan loc thi̱n ci kɔn mi par ni cɛ mi jiäk i̱ cɛ lät kɛ kɔn ca nɛ par wi̱c. Nɛ mi cuali dɔɔr ca cɔl i̱ ɛ pɛl nɛ mɛni ɛ dɔɔr. Ram ci lät kä mi jiäk. Lɛŋi jɛ kɔn tämɛ laŋ kä na lɛŋi jɛ nɛ mi cɛ gua cu lät ban ŋot i̱ wek kɛ wä nhiam. Cɔl ɛ ji̱ ni ɣöö ji̱ ram mi ki̱ny ŋuak. Ram mɔ mɔ cɛ ro̱ŋ kɔ di jɛ kam luth ram mɔ ro̱ŋ kɔ di jɛ jiök ni ɣöö ci lɛ ŋot la raan dee ci lɛ ŋot la nuɛr. Riɛk dan jɛnɛ. Riɛk dan ɣöö la raan a jiɛn bɛ wä thok duël yɛn bi ji̱ thok duël yɛn bi kɛn wä nhɔk. Ram mi ci mi jiɛk cɛ lat kä community nuɛri. Nɔmɔ jɛn juey in dan in, mɛn na kɔn kɔn i̱ kɔn i̱ cual Nuɛr kɛ kɛn kɔr dan luɔ̱ŋ kɔ dee kɔn ram mi lɛn mi jiɛk kɛ cäŋ a gatdu kiɛ nyaadu kiɛ guur kiɛ däm muɔɔr mi lät mi jiäk kä bi jiök ɛn ɣöö jiɛn mi lät mɔ mi gɔaa kä cɛ mi jiäk cɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Ŋɛth ɣöö nɔmɔ thilɛ gua̱a̱p ɛn Nuɛr bä kɛ naŋ thi̱n. Nɛmɛ ni ɛ juey, ɛ jɛn juey dan ɛ ji̱ kɔn ɛn tämɛ kɛ 2025. Mëë dan cɛ tuɔɔk kɛ 2013, ɛn tämɛ jɛn cɛ tuɔɔk kɛ 2025. Mi wee ti ci kɔn mi gɔaa, ci kɔn go̱r ban jɛ lat. Mi wee ti ci kɔn this betrayal, ci kɔn kɛ disown ni ti kɔn nakä kɔn, wee ti ci kɔn jiök nɔmɔ lɛ jɛn mi jiäk. Thil gɔaa kɔn thi̱n kɔn Nuɛr. I think it is time for us to draw a line. Time for us to move forward. Ci tam dee kɔn jak ni wä banɛ guic, bi kɔn guic ni jɔk, käc kɔn tɔni, ca kɔn lat jiäk, ca kɔn päl. Gua̱th mi nakä kɔn, nakä gaat kɔn kɛ chemical. Nɛmɛ ni diɛw jɛn wä ci cuɔ̱ŋ kä kɔn i̱ kɔ la Nuɛri ni wä bi kɔn ni ti la Nuɛri kɔn, ti nakä kɔn, bi kɔn kɛ luɔth kɛnɛ kɛn kɔn kɛ run. Ɛn ɣöö bi gɛr bɛ ben, by the way. Gɛr tuɔɔk kä raan kä ruaadɛ. Okay, tuɔɔk kä raan kä ruaadɛ. Cɛ tuɔɔk kä raadädiɛn. Tuɔɔk kä ji̱. Mi cɛ lar ni mɛ cɛ lo̱k cɛ tuɔɔk, bi cu lo̱k. A cäŋ lɛ lɛ ben kɛ ŋubɛ, bɛ ji̱ bi puaŋ. Ɛn ɣöö pɛl nɔmɔ, pɛl mi jiɛk i̱ dan i̱ cä lat i̱ ca duer. No. Lät kɛnɛ ŋäc kɛnɛ. Ram mi lät duɔɔr kui̱cɛ. Ram mi kɛn in courage. Bara tɛm kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti diaal kuakä document. Kuakä gua̱r piny. Ram mi ci mi jiäk lat. Ram mɔ mɔ go̱r jɛn wä ba jɛ ŋa̱c ɛn wä ɛŋa. Ɛmɛn ci mani bɔ. Dee gua ko dee kɛn disown ci kɛn dee cɔl ɛn wä guardian. Kɛ min jiɛk ɛn da̱a̱n cɛ lat. Näkɛ gaat kɔn tämɛ, näkɛ dämani kɔn, guani kɔn, mani kɔn. Waŋ kɛ, kɛ chemical i̱ ɛ ja̱a̱ŋ. Kiɛ Dinka government. Nɛ mɛ cɛ jiɛn kɛ tëk dan go̱r kɔn kɔn weri nɔ dee kɔn tëk jɛ. Mi ruac ran nɔ ja̱a̱ŋ ci kɔn näk ci ɔ ji̱n tribalist. No. A do̱ru mi nakä mi ca liŋ ram mɔ. Mɛn go̱r kɔn gua̱th mɛ. Ci cuɔ̱ŋ kɔ dee kɔn enemy. Gua̱n tɛr. Mi dee kɔn a jak kɔ dee rɛ kɔn näk. Näk kɔn pan. Näk kɔn walɛ kä bɛ kɔn näk run. No. La line la ja draw. Ba ji̱ kɔn ɔ ji̱n ci gua̱r cɛ thuɔk. Riet in juak. Kä mi ci kɔn fail kä wä dee kɔ dan luäŋ kä mi mat kɔ rodan. Ani dee ŋuɛn wä dee kɔ dan bar den wä. Guath in ti kɔn ana luäk a thin. Kɔ ci kɔn bi li̱w baŋ kä thil kɔn power. Ci kɔn gat kɔn ci kɔn bi ja nak kä baŋ kä thil kɔn luaŋ banɛ tɛr ni kɔn. Mi ci both kɔn kɔn wɛrɛ ci ka ni ti nhɔk ni yo ki ni nhɔk ni duɔr mu kä kɛ ci kɛn da diɛr ki ti kä dan ti kä gat kɔn. Ŋuɛn wä den ru dan bar kä kɛm kiɛ dee kɔn ran luar guan tɛr. Ko jɛn dan tuɔk in tämɛ. So ɛn cɛ fɛl in wä ci kɔn thil luaŋ ci kɔn thil power. Mi ci riɛŋ mi cɛ tuɔɔk lɔcdan kɛɛliw la wek kä wä dee kɔdan luäk but cikɛ kɔn diaal. Nɛy ti innocent people kɛn ti kɔn ti la cuɔ̱cä mɔ la kɛn a jek bi liaam bi cup kä kɛ. Bi nɛy tin kɔn in kulɛ tekɛ luaŋ bi kulɛ dɔl ikɛ. Mi ci ran wä ruacɛ kɛ kui̱ kɛ wä dee na tekɛ mɔ la jiak wi̱c kɛn wä ji̱n ji̱ ram mi thil luɔt. Nhɔk in wä dee nɛ tɔ̱ dee kɛ li̱w. Kä ni tin kɔn tin jiɛ kɛn mɔ leth kɛ ni tin kɔn ti guath mi. Ɛn ram ti guath a diɛn mi cɛ ti kun wɛri ɛn tämɛ dee wec ci cuɔcɛ da̱a̱n cuc kɛ ci dee mi ŋa̱c mɛn idɔŋ. A ci dee lar ni wä ŋak mi lar jiɛn wä Nuɛri gaŋ rodun. Nyoth ni wä ti wä na nyiŋ kɛ ni tɔ. Neri kɔn jɛ kɛ cuɔcɛ mɛ kɛ neri kɔn in tɛ kä front line neri kɔn in tɛ guath mɛ kɛ neri kɔn jɛ kɛ riɛk. A bec ɛlɔŋ ci jiram dan ti gua̱r diɛn kɛ thil mac mi liŋ iwi nɛn jɛ kä social media ni wä ca na näk ca ŋuɔ̱t neri jɛ kɛ bec ɛlɔŋ kɛ neri kɔn tin te kä front line. Mi ci kɔn kula advocate ci kɔn jɔw dan thop kɛ ti kɔn lat kɛ rɔ diɛn a duɔp diɛn ban wä nhiam kɛ jɛ mɔ. That's no way kä kɔn. Ca rɔn jak wä bi kɔn jɔw. Bi kɔn a bo̱o̱th kɛnɛ kɔn. Ɛn mi lɛt kɔnɛ mi gɔaa a wä ciɛndan a wä dhɔran kɔn i̱ cal kɛn wɛrɛ. Ji̱ tɛr kɔn ŋäc kɔn kɛ kä ji̱ tɛr kɔn bi ŋäc kɛn kɔn. So thɛlɛ mi la niw mi tɛy rɔɔdu kiɛ kɔk rɔɔdu kä jɔr in wä bɛ ji̱ nhɔk. My brother or sister ɛn ɛmɔ, it will never work for you. A ji̱ nuɔr. So bi cieŋ la nuɔr ni dhɔn nuɔri. Cieŋ tiɛm mi di̱i̱t mi ci lan rɔɔdɛ run ba ikɛ gɛ nuɔr ji̱n ŋa ji̱n Nuɛr, ba ji̱n gat Nuɛr, thil ram mi kɛn mi ca kek. All this media thin kua propaganda ni kua kɛ spread online. Ri din dial kɛ ji̱ ka̱ny ni. Another thing, thilɛ media mi tuɔk kɛ Junub kiɛ kɛ South Sudan. Mi bi mi thuɔk bi lar kɛ kui̱ Nuɛri. Cual kɛ kɔn ni terrorist, cu mɛn ɛ gaat Nuɛri cual kɛn kɔn ni terrorist. Imɔ ca dee liŋ kä ram mi la Nuɛr. Dee a jɔr dee ran cɔl ni yɛn ɛ ti kɛ yɛn terrorist. Cɛ dee tuɔk kä Nuɛr, mi dap kɛ Nuɛr, man a Nuɛr kä guan a Nuɛr. Maybe dɔŋ mi ram mi mix, jɛ dee la lar nɔnɔ dɔŋ guan ran wi̱c dɔ̱diɛn, man a Nuɛr, kiɛ man ran wi̱c dɔ̱diɛn guan a Nuɛr. So dɔŋ jɛ dee ruac in la lar, dee lar ram mɛ dɔŋ pith a cie nɛr dɛ kiɛ dɔŋ pith a cie guan. But somebody mi guan a Nuɛr kä man a Nuɛr cɛ riet dee lar ko Nuɛr ti ti kɛ terrorist cɛ dee mutu. Jɛn wä kɔl lar wä diɛ cie power. Ɛn man daanɔ dee Nuɛr ku dee kɛ lo̱k jɛ. Ɛn wä lar kɛ jɛn wä ŋak kɛ mɔ gua ko der tik kiɛ gua ko dee na cuɔŋ jɛ kɛɛl ca loŋ jɛ. Mi lɛr ti gɔ ŋu mi lɛr mi gua lɛn jɛ kɛ Nuɛr. But mi kul näŋ ni Nuɛr. Mi ti ŋɛ nɔ nyiŋ ku dee kɛ par wec, nɔ cakɛ dee par wec. Jɛn message dan gɔ dee kam yɛn i kɔ la Nuɛr. Canɛ cuɔŋ kɛɛl ko Nuɛr mi cɛ rɔɔdɛ mat la kɛɛl jɛ la buɔm dan nɛ. But cuɛ cuc kɛ kɔn ɛ thil mat kɛ dan. Jɛn ɛn diɛr kɛ ɛlɔŋ. Kɛn iti ŋuan kɛ Nuɛr ɛ nyɔk mi bia liŋ. Kɔn ci dun dan ɛ pieth kɛ wä piny wä ni kɔn kɛ wä nhial. Gat mi tɔt bɛ pieth bɛ la ram mi di̱i̱t. Okay. Ram mi di̱i̱t bɛ dɔŋ. Ram mi di̱i̱t mi cɛ wä yɔ cɛ dɔŋ bɛ li̱w bɛ gat bɛ lɔt ithin. Bɛ gat bɛ pieth bɛ gua ram mi di̱i̱t bɛ nyɔk lɔ guɛn. Jɛn pieth ɛ pieth kɛna. So mi ci kɔn diɛɛr kɛ run ɛn wä ɛŋu mi bi tuɔk gɔ run. So nɛ mɛ nyuth jɛ ala future ran. Nyuth jɛ bath cɛ wä nhial. But mi ti kɔn kɛ nɛy ti buɔm buɔm. Buɔm dan ci wä ban nyiŋ nɛn kɛ kiɛn kual. No. Buɔm dan ci wä bi kɔn kɛ kiɛn ban kɛ cieŋ jek. No. Buɔm dan wä mi tëë kɛ mi na kɔn cik ni la kɛ kɔn kual kɛ ti kual kɛ gat kɔn. Na kɛ kɔn lɔrɔ baŋ. Mac kɛ mun dan. Cual kɛ kɔn wä nɛy ti jek. Jɛn gua̱thɛ dan la nar in a gaŋ thin. Cual self defense. Self defense kua ja la wi̱i̱ muɔn kɛl. Ani bia te mal canɛ bɔ.